Tabuk protek din phungni simi chwng ongkharo, tabo near about 8:30, 8:40 baji tongo. Chwng hor sal chini bubagrani last chobano kwplai khainani bagwi chini warriors rok, sikla rok, motha rok, bwrwi rok, chwng tini jotono ekloge ongkharlai tongo. Chwng public response kaham manwi tongo. Chini o Takarjola hwnkha khe chwng jotoni kwbang margin bai chwng pass khainai hinwi chwng bubagrano surprise rinani bagwi tini chini warrior rok joto jagano swmai tanglaijak. Ar tini omo hai kheno chwng response manwi tongo je o paithak choba, chini Tipra Mothani choba, bubagrani choba chwng kwplai wngnai, obono tini chwng nugwi tongo ta. Sir, nono sama khwnao, bubagrano je twi bo vote bachaya khe phano CM swnamnai hinwi, CM vote bachayawi CM chanai, deputy CM chanai kwbangma tongo hinwi sao. Tamo sananai sir abono. Adi actually ang dui din swkang nukha, chini Radha Charan sir, bo kaisa statement riwo je bo tabuk khe agi khe bo bubagrano bubagra hinya, Maharaja bo hinya, bo to belai hambai bono. Bo tabuk kha sika, bo tabuk raja, Maharaja, bubagra sajokha, ang bono belai hambai yapharo. Phiyaba kaisa bo kok sao, bubagra vote bachaya hwnkha khe ba, chwng o Jiten Chaudhary phano chief minister swnamlai sinai, CPM no haino hai vote rwi sorkar twi hailainai hwnwi bo sana naimani. Ang question khaima kha mo se, dirgo 25 bosor romwi, 5 bosor bad rikha hwnkhe 35 bosor ei bamfront ei CPM sorkar Tripura rajyo sorkar gothon khaimani. Chini Tiprasani obostha no chwng boro tonwi rikha, chini Tiprasani ostitwo boro tonwi rikha. Ei itihas pura change khai khe ka, Astobol haino bumung change khai khe ka, Rajbari hai bumung change khai khe ka. Tini Rajbarini bwskango poito CPM bamfrontno amal phuro. Chini rajani book picture, chini rajani statue riyawi Swami Vivekanand, hai khe nini Surya Sen soni statue ti hai khe. Ar chini o baro Takarjalani borok twi ma nungya, sorok kwrwi, sara Tripurani borok je Tiprasa rok chwng bo conditiono tong. Borokni kuno uansukmani kwrwi, ang bai chwng tai bamfrontno sorkarno chwng tubi maya. Ang mono sana muchungo, chini bubagrano chwng Tipra Motha sorkar phaikha hwnkhe chwng chief minister swnamnai, nangkhe ang Biswajit Kalai resign rinai, ebong chwng bono ang muitok khaina muchungo, vote bachaya phano mukhyamantri wngwi mano, vote bachaya phano mantri wngwi mano. Chwng nukjak, Manik Saha khe vote bachai da, bo mukhyamantri wngba, ulo si bo vote bachao. Chini deputy CM, 2018 jokhon sorkar phaikha BJP, aphuru bo vote bachana swkangno bo chief minister wngwi tongkha. Tam bagwi ang sana muchung chini Radha Charan sirno, taboni borok rok aswk buka kwrwi kha, bui jotono saimano, omo hai kok saui borokno bibranto ta khaidi, omono chini nasikmung, chini last fight, chwng kwplai bo wngnai, chwng salsa joy wngnai, joto Tiprasa thansa tongdi hinwi se ang joto thani message rwna muchungo.